Sino 2022, o kuɲinde o kati sonu ko a do sonu kankamu kanu ŋa, ku benu go jamaane ke noxondi, ma duna noxo ke su, o taxare ke waxati. Xibaaru benu go kituŋere, o na ri kun kiɲanda xa ye, na taxan bisimilla. O na xibaaren joppa ti Mawuludun xibaaren ŋa. Mawuludu ken ni Alla faaren teriye ɲa yi, ken ŋa ni bangaye ŋa duna noxondi. Jaate ŋa ra ke be koyi, ken do lenki naxa 1440 a do sino 4. Ken ga gemu octobre xaso ke 8 ŋa, na yillen kara a 9 ŋa alhadi ke. Duna jamaanun su wo a yaxura xurayen dabarini. Koyi baane ke noxondi fo gabe wo dabarini. Alla ɲaagayu, saraxanbaku, Alla faaren tariku, a bangayen, a xoromoxo, saranu, a ga bugu xabila be ri, a ga ra tanpiye be wari, a yaxaru, a remu, tuwaaxu be ga ɲa maxa, kundi me nu tananu, kun su na ri kiɲandi, kun su na ri ko, ku benu ga wa tu, ken na ɲa haqiri yanqaye. Na xa tunda ri nanti Alla haare Muhammadu sallallahu wasallam a yi me maxara. Tuwaaxu su ga ɲa maxa, Alla yinme na ken kini ken ŋa. Mali noxondi, a wo ɲaana noqu gabe. Nxa, ku benu jamaanun ga wa ku ɲa fayi ke, Serifu Madani Haydara, ken di jamaanun ŋa me ɲiini 26 Mars ŋa, kun ŋa ɲi Amsadin serun ŋa. Buye Haydara, ken xa ri jamaanun ŋa me ɲiini Nioro du Sahel, kun ŋa ɲi Cheikh Hamala xaralemun ŋa. Ken do Sufi Bilali, ken xa ri serun ŋa me ɲiini Stade Modibo Keita ŋa, kun ŋa ɲi Sufinun ŋa. O na bugu no ŋa sa, na wutu sibiti danginte ke, na daga wara alhadi ŋa, Tamasekin xabila be toxo ŋa ni Kel Nazar, a yinmanken toxo ŋa ni Mohamed Najim, i ga wo ti na ken da Nasser. A ra fero kutu ku do ladan xirisu, kun ŋa ni chef traditionnel ŋa. Ku benu wo jamaane ke ri na me ɲi Bamako noxondi, nan kafi Niger xalun ŋa, Senegali, Mauritanie, kun do Côte d'Ivoire xalun ŋa. Kamu naxati me haramareme a na me ɲi me ŋale ke Bamako ri. Nan sefe baanaxun do kapalemaxu, ken do sigira be ga wo xirisun ŋa taxuranu ku ya. Geme ga na ɲa ke be yi, i na ri kun kiɲandi yinmankon ŋa. Sababu ni merangeme, me famuye, kapalemaxu, golliɲalemaxu, nan kata jirini, soron do me naxa. Bawo, i ku ɲa do jamaane lemu nan tinta, wuron do kiye, i wo me ra kama. Wuron do kiye, i wo me kama, wura wo fo gabe yaxe sigindini, na ɲa ma kiɲe hankan ŋa. O na sikedi xibaarun ŋa arsa. Golleranu benu fayi ke yi, Ozonu kun gollen ŋa ɲi sellinde a do ɲogem xoren ŋa. Kun do xalisin konpi xore be toxo ŋa ni Bank of Africa, i ti wo ni gollen sigindi. Ozone ku serun ti ke ha xasun 5 a kati 6 ŋa, i kumu i tugarun kita. Goru baane i ma kita. Bank of Africa ke serun kati, geli sine 2017, i kundu yinmankon ŋo do dimbe yi. I wo dimbe yi xanxayi. An ga na tanbon wutu, ku benu yinme ga gollini banki ke noxondi, i ga na xalisi be wutu, ke be ga saxa kama, i ga wo ti ke be ra intérêt, ke ɲa ŋa wo moxo siri dina bankin kutun xallen ŋa. I ra ke ɲa muru yinmanko maxa, i na fo buga, i na ro bankin kutun xallen ɲorondi, i ma dunŋe ke ɲa. Ken di sa, ke tenenŋe, i wo ni gollen sigindi wucce, na fayi, yaxe ga ma kite, ke xaso 24, i na ri gollen sigindi bitonu. O ga na bugu no ŋa sa, o wara Burkina Faso. Burkina Faso jama ɲimanken da koyi nanti sere be ga n xawa ɲaana Burkina Faso jama ɲimanken ŋa, naxandi tore ke wucce noxondi, i ke lanta fo koni ken di. Me ɲa ɲa ɲaana, jamaane lemun do me naxa. I ga na gemu ke be ri, a ɲa civil yo, a ɲa yirangumen ŋa, ken na ɲa transition ɲimanken ŋa. Yere do sugandundun ŋa wo ɲaana. Me ɲa ke me wo joppene ke xaso 14 kata 15 ŋa. Bito 2 noxondi. I ga wo ti me ɲa be ra Assises Nationales. O na bugu no ŋa o wara Niger. Niger yirigi xaxon bono moxo buru. Na sababu ɲa jingari moxo be. Yirigi jilli Niger moxo buru. Ɲonki gabe toxari, ɲonki be ga toxari, seren ta haqe to. Nabure be ga toxari, haqen ta ken xa ya. Toxantenu kun fagu jinŋe, soxofonu kun su bono. Xibari lagare o wara ka Gambi. Gambi a koyi nanti sironu naxati ɲa len gabe saten ŋa. A wo daga na tandume a ro fo lemine. Na wutu sina 1, sino 2, a fo xoore ke ni sino 7 ya. A ga wari nanti siro ke jonko na newu, serun da xiti ɲa kanma. A ma ɲa siro sire, a ɲa a ra len gabe kari no ŋa. Jamaane ɲumankon ga ra tu nanti lemunu ku sababu ɲa siro ɲa. I ra i giri na sigi siro ke ga kitene noxu su na kafu ma me kudo na jagunden laxe wara. Ku xibara ɲo maxa linki ni kiɲanda xa ye, o taxara ndo kemni duna kota ke tane. Assalamu alaikum.